حضرات محترم، قرآن مجید، فرقان حمید، برہان رشید دی جیہڑی آیت مقدسہ تہاڈے سامنے تلاوت کیتی اے، اس دے اندر اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطهيرا۔ سبحان اللہ۔ ایہہ قرآن دی آیت اے۔ اس دے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بے شک اللہ دی منشا اے، اللہ دا ارادہ اے کہ محبوب تیرے گھر آلیاں توں پلیتی دور کر دیاں۔ یاد رکھو، جیہڑی اللہ دی منشا ہوندی ہے نا، اوہ منشا، ارادہ ایہہ ہوندا ہے کہ جدوں میرا رب ارادہ فرماوے تے اوہ ہو جاندا ہے۔ تیری میری منشا، تیرا میرا ارادہ ہور اے، توں میں گل سوچ کے اک ارادہ کیتا، تھوڑی دیر توں بعد تبدیل ہو جائیے، نہیں اوہ پروگرام بندا، چل رہن دے۔ لیکن رب دی جدوں مرضی بن جاوے تے مڑ اوہ کم ہو جاندا ہے۔ اللہ نے ارادہ کیتا میں دنیا بنانی اے۔ رب نے ارادہ فرمایا، کن فیکون آکھیا تے کن کہیا تے ہر شے بن گئی۔ میرے رب نے ارادہ فرمایا کہ کن، جدوں ارادہ کیتا تے کن آکھیا تے ہر چیز اے کائنات دے اندر، ست زمیناں، ست آسمان، ایہدے اندر جتنا نظام کردا پیا ہے، میرا ارادہ ہے، میری منشا اے کہ محبوب میں تیرے اہل بیت توں پلیتی دور کر دیاں۔ اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہ فرماندا ہے، میں محبوبا تیرے گھر آلیاں توں پلیتی دور کر دتی ہے، بلکہ انج آکھ لو، اللہ نے ایہہ فرما دتا، محبوب اساں تیرے گھر آلیاں نوں خوب پاک کر دتا ہے، ستھرا کر دتا ہے، انج پاک کیتا ہے جیویں پاک کرنے دا حق ہوندا ہے۔ حضرات محترم، نبی پاک صاحب لولاک سید دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دی جیہڑی اہل بیت ہے نا، ایہہ حضور دا گھرانہ، حضور دی اہل بیت نال اسی جیہڑے علماء کولوں سندے رہندے ہاں یا خطباء بیان کردے نیں، ایہہ تے سانوں پتہ ہے کہ جیہڑا پنج تن نیں، پنجاں تناں دا بڑا ذکر عامو عام ہے، عام وی ہے، خاص وی ہے، اعلیٰ وی ہے، ارفع وی ہے۔ فیر انہاں پنجاں وچوں جدوں محرم الحرام دے دن آندے نیں، امام عالی مقام حضرت امام حسین پاک دا وی ذکر جیہڑا ہے، اوہ بڑا خاص ہو جاندا ہے۔ ہر بندے نوں پتہ ہے کہ محرم دے اندر امام عالی مقام حضرت امام حسین پاک دی شہادت ہے، اور فیر کربلا دی زمین دے اندر پوری اہل بیت، حضور دے گھرانے آلے، جنہاں وچوں بنو ہاشم دے تقریباً 21 بندے جیہڑے نیں، 21 افراد جنہاں نے جام شہادت نوش کیتی ہے، اس دے اندر اختلاف ہے۔ اک روایت دے اندر آندا ہے کہ کربلا دی زمین دے اندر 17 بندے جیہڑے نیں، انہاں نے جام شہادت نوش کیتی ہے، بنو ہاشم دے نال جنہاں دا تعلق ہے، یعنی حضور دے اہل خانہ، حضور دے گھر والے۔ اور اک روایت دے اندر ملدا ہے کہ 19 بندے نیں، اور اک دے اندر آندا ہے کہ 21 بندے نیں۔ مطلب ایہہ کہ زیادہ توں زیادہ 21 افراد ایسے نیں، اوہ پاک ہستیاں، پاک نفوس قدسیہ، جیہڑے کہ اہل بیت نال جنہاں دا تعلق آئی، اوہ 21 افراد نیں جنہاں نے اپنی قیمتی جان کربلا دی زمین دے اُتے نچھاور کیتی اللہ دے حبیب واسطے۔ لیکن یاد رکھو، 21 تے اوہ کہندے باقی رہ گئے 51۔ کئی افراد ایسے وی لوک ہوندے نیں جیہڑے اختلاف پیدا کردے نیں، بھئی ایہہ صحابہ اوتھے گئے کوئی نا، تے صحابہ دا اہل بیت نال تعلق کوئی نہیں، انہاں دی رشتے داری کوئی نہیں، انہاں دا آپس دے وچ معاملات خراب نیں۔ بھئی 72 جے شہید ہوئے نیں سارے بندے، تے ایہدے اُتے تے ایمان ہے نا، عقیدہ ہے، بھئی ٹوٹل بندے کتنے آن؟ 72۔ اور اک روایت دے اندر آندا ہے کہ 117 بندے آن۔ لیکن معتبر جیہڑی روایت اے اوہ 72 دی اے۔ اس توں علاوہ ہور وی مختلف روایتاں نیں، اس توں زیادہ لوک وی سن، اس توں کم وی سن، اس توں زیادہ دی روایتاں موجود نیں، لیکن معتبر علماء نے جیہڑی نقل کیتیاں نیں، اوہ 72 بندے نیں۔ چلو 72 ہی من لینے آں، 72 افراد جیہڑے نیں، انہاں نے شہادت دا جام نوش کیتا وے کربلا دی زمین دے اندر۔ تے انہاں وچوں 21 بندے ایسے نیں جنہاں دا تعلق بنو ہاشم دے نال، یعنی حضور دے گھرانے دے نال، جیہڑے سرکار دی اہل بیت نال جنہاں دا تعلق ہے۔ باقی بندے بچدے نیں 51۔ اینی گل اے نا بھائی؟ اوہ 51 بندے کون آ؟ بھئی نرے جے بندے آکھے بھئی اہل بیت نے ہی اپنی جاناں دتیاں نیں، 51 بندے کون سن؟ تو یاد رکھو، ایہہ لوکاں نے انجے مغالطہ پا چھڈیا ساڈے ذہن وچ، امام باڑیاں دے اندر، مجلساں دے اندر، اہل تشیع حضرات نے، بھئی او جی صرف اہل بیت ہی آئے تے صحابہ دا تعلق جیہڑا حسین نال آئے کوئی نا، انہاں نے صحابہ نے کنڈ کر دتی ہے، صحابہ نے جناب بے وفائی کیتی ہے اہل بیت نال، ایہہ گل کوئی نہیں۔ یاد رکھو، اہل بیت دے بندے سن ٹوٹل 21 جنہاں نے جام شہادت نوش کیتا ہے کربلا دی زمین دے اندر۔ اور انہاں جیہڑے پچھے بندے نا بچدے نے 51، انہاں 51 بندیاں وچوں اک روایت دے وچ آندا وی نبی پاک دے اٹھ صحابی نے جنہاں نے اپنی جام شہادت نوش کیتا ہے۔ اور اک روایت دے وچ ملدا ہے کہ 12 بندے نے، یعنی 12 ایسے افراد نے جیہڑے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے در دے وی نوکر ہن، حضور دے گھر دے وی نوکر ہن، انج آکھ لو وی ظاہری اپنیاں اکھاں دے نال ایمان دی حالت دے وچ نبی پاک علیہ الصلوٰۃ والسلام دا کلمہ وی پڑھیا تے حضور نوں ویکھیا وی ہے اور اہل بیت دے وی نوکر بن کے کربلا دی زمین دے اُتے 12 صحابہ نے اپنیاں جاناں قربان کیتیاں نے۔ دلیل واسطے تے اک وی بڑا ہوندا، کہہ سکدے۔ کیوں جی؟ بھئی دلیل، کوئی بندہ کہے دلیل دو، دلیل واسطے اک افراد وی کافی سن، لیکن 12 لوگ، 12 صحابۂ رسول جنہاں نے اپنی جاناں قربان کیتیاں حسین دے نام نوں، تے باقی جیہڑے افراد فوت ہوئے نا، اوہ صحابہ دے جناب رشتہ دار ہن، صحابہ دیاں اولاداں ہن تے اہل بیت دے نوکر سن، یعنی تابعین سن، تبع تابعین سن، جنہاں نے اپنیاں جاناں قربان کیتیاں نے۔ انج سانوں مغالطے وچ ایہناں بندیاں نے پایا ہے۔ ٹھیک ہے، حسین پاک دا جیہڑا درد سانوں ہے، اوہ ایہناں نوں کوئی نہیں۔ ایہناں لوکاں نے کہنا وا جو فصلی بٹیرے نکلدے نے۔ ویکھو نا، ہن بارش ہوئی ہے، آ باہر کیڑے نکلے نے۔ اج بارش ہوئی ہے، بہت زیادہ کیڑے مکوڑے باہر نکلے نے، سکوڑے نکلے نے۔ تے کچھ لوگ ایسے ہوندے نے جیہڑے حسین دے نام واسطے صرف 5، 10 دن، 8 دن، 10 دن، 15 دن ایہناں نکلنا ہے، باقی پورا سال ایہناں جناب نشہ پی کے سیں رہنا ہے۔ بالکل ایہناں نہ باہر آؤنا ہے، نہ ایہناں نوں پتہ بھئی حسین کی ہے تے حسین دا ذکر کی ہے، نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ حج ہے، نہ زکوٰۃ ہے، نہ نیکی ہے، نہ وضو ہے، کچھ بھی نہیں۔ جدوں 10 دیہاڑے ہونے نے، ایہہ محرم دا چن چڑھنا ہے، انہاں جناب باہر نکل آ جانا تے دعویٰ کرنا ہے کہ اسی حسین دے غلام ہاں۔ حقیقت دے اندر یاد رکھو، حسین دے اصل نوکر تسی ہو۔ اصل حسین دے نوکر تسی ہو، جیہڑے مسجد وچ آ کے منبر دے اُتے بہہ کے جناب وضو کر کے حسین دا ذکر کر رہے ہو۔ اوہناں لوگاں نے تے جناب تہانوں مغالطہ پایا ہے تے اوہ جیہڑا ذکر کردے نے، ایمانداری دی گل ہے، میں منبر رسول تے بیٹھا ہاں، اوہناں دی داڑھی وی کوئی نہیں، مچھاں وی کسے دی کوئی نہیں ہوندیاں، لٹاں لمیاں تے پیراں وچ جناب بیڑیاں تے ہتھاں وچ کڑیاں تے جناب کناں وچ مرکیاں پا کے تے لمیاں لمیاں لٹاں رکھ کے، کپڑے کالے پا کے، بے وضو تے منہ وچ شراباں دی بدبو آوے تے فیر حسین دا ذکر کرن۔ میں آکھیا حسین دا ذکر انج نہیں کرنا۔ اچھا مُلا، دس کیویں کرنا ہے؟ میں آکھیا حسین دا ذکر کرنا ای، پہلاں تینوں حلال دا ہونا پوے گا، پہلاں تینوں اپنا جسم وی پاک کرنا پوے گا، اپنا عقیدہ وی پاک کرنا پوے گا، تینوں مسجد وچ آؤنا پوے گا، منبر اُتے بہنا پوے گا، تاں علی علی ہووے گا، تاں حسین حسین ہووے گا۔ نعرۂ تکبیر۔ میرا مقصد تنقید کرنا نہیں بھئی اسی اوہناں نوں کوئی برا بھلا، لیکن سمجھانا ضرور ہے بھئی سانوں پتہ ہونا چاہیے۔ کم از کم اتنا سانوں جناب اچھے برے دی تمیز ہونی چاہیے، پتہ ہونا چاہیے بھئی چنگا کون ہے، برا کون ہے، نیک کون ہے، پلیت کون ہے، اتنا تے سانوں علم ہونا چاہیدا نا۔ اسی انجے فیر وی اوہناں نال رل جائیے، مولا جی فیر کی کریے، اوہ وی فیر ذکر حسین ہی کردے نے۔ ایہہ تاں پتہ ہونا چاہیدا بھئی پر کردے ذکر حسین ہی ہون پئے، پر اس حسین دے ذکر دے نال نال جو صحابہ دی بے ادبی کرن تے فیر؟ حسین دا ذکر تے ہے، اسی مندے ہاں، حسین دا نام ہی لیندے نے، لیکن حسین پاک دا ذکر کردیاں کردیاں اوہی بندہ جیہڑا ہے، اوہی ذاکرین یا کوئی وی ہووے، اسی مجلس دے اندر نبی پاک علیہ الصلوٰۃ والسلام دے صحابہ دی گستاخی ہو جاوے، جناب اوہناں دی شان وچ کوئی بندہ توہین کرے، حضرت عمر پاک دی شان وچ کوئی توہین کرے، اور جناب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوہناں دی شان وچ کوئی گستاخی کرے، اور سیدہ طیبہ جناب حضرت امی جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المؤمنین، مومناں دی ماں، اوہناں دی شان وچ کوئی توہین کرے اور آڑ دے وچ ذکر حسین دی، تے مڑ اسی اوہنوں معافی نہیں دیندے۔ تہانوں اجازت وی نہیں دیاں گے کہ جناب تسی اوہناں نال چلے جاؤ اور اوہناں دی محفل وچ بہو۔ یاد رکھو حدیث پاک۔ نبی پاک علیہ الصلوٰۃ والسلام نے فرمایا، قیامت والے دن ایسے لوگ جہنم وچ جان گے۔ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، کون ہون گے؟ فرمایا، جیہڑے دنیا دے اندر رہ کے دشمناں دی محفل وچ جاندے ہون گے تے اوہناں دا مجمع ودھاندے ہون گے۔ اوہناں دے لوگ افرادیت دے اندر زیادہ تعداد دے اندر لوگ کرن گے، اس واسطے کہ ایتھے جناب پاکی ہو رہی ہے، حالانکہ وہ پاک نہیں ہون گے۔ اج ویکھ لوو، سانوں پتہ ہوندا ہے کہ ایہہ جیہڑی مجلس یا ایہہ جیہڑی محفل کردے پئے نے، اس دے اندر صحابہ کرام دے خلاف تبرا بازی بولی جا رہی ہے، اوہناں دی شان دے اندر توہین کیتی جا رہی ہے اور نال ہی جناب اسی حسین پاک دا ذکر کرنے آں، لنگر وی نیت ایہہ ہوندی، چلو کوئی گل نہیں، خیر ہی ہے، چول کھا لواں۔ چولاں دی پلیٹ واسطے ساڈا سنی وک جاندا، ایمانداری دی بات، اپنے ایمان مضبوط کرو۔ چول کھانے ہون تے جناب حسین دے ذکر والی محفل اوہ انتخاب کرو جیہڑی سنیاں دی محفل ہووے۔ تے سنی اوہ ہونا چاہیدا جیہڑا ٹنا ٹن ہووے، ڈنکے دی چوٹ تے حسین دا ذکر کرے وی، حسین دا ذکر سنے وی۔ تے فیر جے تیرے سامنے جناب اوہ لنگر آوے جیہدے اتے جناب صحابہ کرام دے خلاف تبرا بازی ہووے، تے تینوں کھان لگیاں حیا نہیں آؤندا؟ انہاں دی کتاباں اٹھا کے دیکھ لو، کیسے کیسے الفاظ نیں۔ اللہ تعالیٰ انہاں نوں ہدایت نصیب فرمائے۔ ساڈی انہاں واسطے دعا اے، اور یاد رکھو، انہاں واسطے تبلیغ کرنا بالکل ایہہ ساڈا مقصد ہے۔ حسین پاک دا ذکر کرنا اور سمجھانا مقصد ہے۔ سُر وی لا لینے، سارا کچھ کر لینے آں، لیکن کوئی گل پڑ پلے تے پوے نا، ایہہ صرف جہالت دی وجہ ہے۔ علماء بیان اس لحاظ نال کردے ہی نہیں، کمی ہوندی ہے، سانوں پتہ نہیں ہوندا تے فیر اسی کم کر پاندے آں۔ نہ پتہ ہون دی وجہ توں کئی واری غلطی ہو جاندی ہے، تے جان بجھ کے بندہ کرے تے بندہ اونجھ کافر ہو جاندا ہے۔ ہاں جی، جان بجھ کے اگر کسے غیر مذہب اور بد عقیدہ بندے دا جناب تسی جنازہ پڑھدے او یا بد عقیدہ بندے نال تہاڈا لین دین بن جاندا ہے، تے پتہ وی ہے کہ ایہہ بندہ صحابہ دا گستاخ ہے، اہل بیت دا گستاخ ہے، اہل بیت دی توہین کرن والا بندہ ہے یا صحابہ دی توہین کرن والا بندہ ہے، اوہدے نال تے شریعت نے منع کیتا اے کہ اوہدے نال سلام دعا ہی نہ رکھو۔ بیمار ہو جاوے تاں اوہدا پتہ لین نہیں جانا، مر جائے تاں اوہدا جنازہ پڑھن نہیں جانا۔ اپنے بیٹی بیٹے دا رشتہ کرنا ہووے تے ایسے بندے توں بچنا چاہیدا ہے جیہدا عقیدہ غلط ہووے، جیہڑا صحابہ دا وی گستاخ ہووے، اہل بیت دا وی گستاخ، بے ادب ہووے۔ ایہہ شریعت نے ساڈے واسطے قانون بنایا ہے۔ ایہہ ساڈا دسنا حق بندا سی۔ مگر تسی آکھو بھئی قاری صاحب یا مولوی صاحب آئے تے سانوں جناب اوہ لڑانے والی گل، لڑانے والی گل نہیں، ساڈا ایمان بچانے والی گل ہے۔ حسین پاک نے ایہہ سارا کچھ کیوں کیتا؟ سانوں اتنا تے علم ہونا چاہیدا نا کہ حسین پاک نے جیہڑا کربلا دی زمین تے گئے نیں، اوتھے جا کے جناب اپنا تن من دھن سارا کچھ قربان کیتا، بھئی آخر وجہ کی ہے؟ کی وجہ سی؟ کیوں اپنی جان قربان کیتی ہے؟ کیوں اپنے جناب 6 ماہ دا بیٹا علی اصغر جیہڑا وے، اپنی گود وچ جناب اوہدے حلق وچوں تیر چلیا تے حسین دی بازو دے اندر پیوست ہو کے، 6 ماہ دے بچے نے حسین دے نال کیوں جان قربان کیتی؟ 18 سال دا جوان علی اکبر کیوں جان پیش کیتی ہے؟ 16 سال دے جوان، میرے حسین دا بھتیجا اور ہم شکل مصطفیٰ جناب حضرت امام قاسم نے اپنی جان کیوں قربان کیتی ہے؟ 34 سال دا کڑیل جوان، حسین دا ویر حضرت غازی عباس نے اپنے بازو کیوں کٹوائے نیں؟ پتہ ہونا چاہیدا۔ صرف مقصد اتنا ای نہیں، انہاں نے بازو کٹوا دتے، بچہ شہید ہو گیا، علی اکبر وی چلے گئے، علی اصغر وی چلے گئے، عون و محمد چلے گئے۔ آخر کوئی نہ کوئی اوہدا بیک گراؤنڈ تے ہے نا، کوئی حقیقت تے ہے کہ جنگ ہوئی، کیوں ہوئی؟ کی وجہ بن گئی سی کہ جناب حسین پاک نوں میدان وچ آؤنا پیا سی؟ اوہدا پس منظر کی ہے؟ یاد رکھو جناب، میری بات دی سمجھ آندی؟ ہیں جی؟ ٹھیک ہے، کم تو ہور کر لوی۔ جی؟ صحیح سمجھ آ رہی ہے؟ اچی بولیے ذرا، سبحان اللہ۔ جیہڑی گل ہوندی ہے نا سچی تے کھری، اوہ ہوندی تھوڑی جیہی کڑوی ہے۔ بزرگ تسی بیٹھے او، بزرگاں نوں پتہ ہے، جیہڑا بندہ سیانا ہے بھئی، اوہ اگے اکھان بنیا اے ساڈا، بھئی سچی کوڑی ہوندی ہے۔ تے سچی گل جیہڑی توں بندہ کر لوے، ہوندی کڑوی ہے، لیکن مومن بندے دی شان، سچی ہووے تے اوہنوں برداشت کرے، اوہنوں قبول کرے۔ بھئی شکر الحمدللہ، بھئی اللہ سوہنے تیرا کرم ہے، سانوں کسے دسی ہے۔ ساڈا تے المیہ ہے، سانوں دسدا ہی کوئی نہیں بندہ۔ اسی جیہڑے جناب بیڑے وچ رڑھدے آں، فیر اوہدے وچ بھاویں پانی پے جاوے، اوہدا پھٹا ٹٹ جاندا، بھئی سانوں کسے نہیں دسنا۔ تے جناب بیڑی تے بیڑی ساڈی رڑھ جاندی ہے، پنڈاں دے پنڈ اجڑ جاندے نیں۔ کیوں؟ سانوں دسنا جے کسے نہیں۔ جے کوئی بندہ دسنے والا ہووے تے اللہ دا فضل ہو جاندا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہاں، اللہ تعالیٰ سب نوں ہدایت نصیب فرمائے۔ کی وجہ بنی کہ حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ و سلام اللہ علیہ، آپ نوں کربلا وچ کیوں جانا پیا؟ اوہدا پس منظر کی ہے؟ حسین دیاں ساتھیاں نے، حسین دے صحابہ نے، حسین دیاں یاراں نے اپنیاں جاناں قربان کیوں کیتیاں نیں؟ امام عالی مقام حضرت امام حسین نے اپنے نوجوان بیٹے، نوجوان بھتیجے، نوجوان بھانجے کیوں قربان کرائے نیں؟ کربلا دی زمین دے اندر علی دے لال جناب حضرت ابوبکر کیوں شہید ہوئے نے؟ کربلا دے اندر حضرت عمر کیوں شہید ہوئے نے؟ کربلا دے اندر جناب حضرت عثمان، علی المرتضیٰ، ایہہ ترے نام بڑے پاک نے۔ تھوڑی جیہی ہور وضاحت کردا جاواں۔ کدی انہاں دے منہ وچوں حضرت ابوبکر دی شہادت کربلا دی سنی ہے؟ چلو، جاندے رہے ہوو گے۔ کدی کسے ناں سنیا بھئی کربلا وچ جناب حضرت عمر شہید ہو گئے، انہاں دے بارے وچ جناب بڑے درد نال شہادت پڑھی جائے، حضرت عمر علی دا پتر شہید ہو گیا۔ کیوں؟ او میرے علی دا خون نہیں؟ حسین دے بھائی کوئی نہ؟ اب یاد رکھو، حضرت عثمان جیہڑے نے، حضرت عباس دے سکے بھائی آ۔ حضرت عباس علمدار جیہڑے حسین پاک دے سپاہی اور جناب چیف آف آرمی سٹاف سن، اس فوج دے سپہ سالار حضرت غازی علمدار عباس، انہاں دے چھوٹے بھائی جنہاں دا ناں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ و سلام اللہ علیہ، کربلا دی زمین تے شہید ہوئے نے۔ کدی انہاں دے بارے، کدی انہاں دی مجلس وچ، کدی تساں ناں سنیا، انہاں دے اشتہاراں تے؟ میں تے اپنے سنیاں نوں آہندا بھائیاں نوں، بھئی یار انہاں تناں ہستیاں دا وی ناں اپنے اشتہاراں تے لکھیا کرو، تاکہ انہاں نوں پتہ لگے، پتہ چلدا لوکاں نوں کہ کربلا دی زمین تے صرف کلے حسین شہید نہیں ہوئے، بلکہ علی دے لال جنہاں دا ناں ابوبکر ہے، او وی کربلا دے شہید ہوئے نے۔ کربلا دی زمین تے علی دا لال جنہاں دا ناں عمر ہے، او وی شہید ہوئے نے۔ کربلا دی تپتی صحرا دے اندر جیویں غازی عباس علمدار نے اپنے بازو کٹائے نے، ایویں حضرت عثمان نے وی اپنے بازو کٹوائے نے، او وی شہید ہوئے نے۔ سبحان اللہ۔ انہاں دا وی ذکر کرو، کیوں نہیں کردے؟ او پنجابی دا اک محاورہ بنیا، اس آکھیا، بوٹی نال میں راضی تے شورے نال رسی۔ ہیں؟ جے بوٹی ہوئی تے کھا لئی، شورا ڈوہل چھڈ۔ اوہدی ضرورت نہیں ہے، تے او وی حصہ اوہدے۔ اس ہانڈی وچ ہی جناب پانی وی پکا، اس ہانڈی وچ جناب بوٹی وی تیار ہوئی ہے۔ تے بوٹی بندہ کھا لوے تے شورے نوں ڈوہل چھڈے، ایہہ تے ظلم ہے، زیادتی ہے۔ انہاں لوگاں نے جناب دین دے اندر تفرقہ صرف اس واسطے پایا، سانوں دسیا ہی نہیں، پورا دین سمجھایا ہی نہیں گیا کہ بھائی، کربلا دے اندر صرف امام عالی مقام حضرت امام حسین پاک کلے شہید نہیں ہوئے، کلے علی اکبر، علی اصغر شہید نہیں ہوئے۔ اے جیہڑے بندے 21 بندے نے اہل بیت، انہاں وچ جناب ابوبکر، عمر، عثمان ہے نے۔ انہاں دا نام کڈھو گے تے کربلا وچ شہادتاں پوریاں ہی نہیں ہون گیاں۔ اچھا، کی وجہ بن گئی؟ جناب حضرت امام عالی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نوں کربلا دے جان دی ضرورت کی بنی؟ اے بڑی لمبی تاریخ ہے۔ آپ حضرات علماء کول صرف اتنا ہی سنیا ہے کہ حسین پاک دا بچپنا بڑا حسین، جوانی بڑی حسین۔ حضرت امام عالی مقام حضرت امام حسین توں بڑا حاجی کوئی نہیں، یاد رکھیا۔ آپ توں بڑا تہجد گزار وی کوئی نہیں۔ مدینہ شریف دی جامع مسجد جیہڑی مسجد نبوی شریف ہے، اوہدے خطیب آن حضرت حسین پاک۔ امام مسجد آن۔ یارا منبر رسول دا جے بندہ وارث ہووے تے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 25 حج پیدل چل کے کیتے نے۔ اسی تے جناب گڈیاں تے جانے ہاں، جہازاں تے جانے ہاں، اسواریاں تے جانے ہاں۔ حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ 25 حج پیدل چل کے، جناب مدینہ شریف توں پیدل چل کے مکہ شریف جاندے سن، 25 حج کیتے نے۔ اور صدقہ خیرات کرن والی ہستی تے پھر اتنی اعلیٰ، آپ دے گھر دے اندر کوئی جنا سائل آؤندا سی نا، اک واری آپ نے اک بڑھیا کولوں نا کھانا کھادا، بڑی اک لمبی روایت ہے، آپ دی سخاوت دی جیہڑی بات ہے، آپ ورگا سخی وی کوئی نہیں۔ اک مائی نے آپ دی خدمت کیتی، حج کرن جا رہے نے حضرت امام حسین پاک اور نال جناب حضرت امام حسن پاک نے، تیسرے افراد جناب حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ وی نال نے۔ اے حضرت جعفر طیار دے صاحبزادے سن۔ اے وی آل رسول نے۔ اے تنے ہستیاں حج کرن پئی جاندیاں تے راہ وچ کھانا ختم ہو گیا۔ اک مائی دے دروازے تے گئے تے مائی دے گھر سی اک بکری بچی۔ تے واقعہ بڑا لمبا، میں مختصر پیا کردا، تہانوں اگے لے کے جانا۔ مائی نوں فرماندے نے کہ مائی جی، سانوں بھکھ لگی ہے، پیاس لگی تے اسی آئے تیرے دروازے تے مہمان بن کے آئے ہاں۔ مائی نے جس ویلے نظر اٹھا کے ویکھی نا تے حسین پاک دا چہرہ، حسن پاک دا چہرہ، حضرت عبداللہ دا چہرہ چمکدا پیا ہے۔ تے مائی نے نظراں جھکا لئیاں تے آپ نے فرمایا، اماں جی تھلے کیوں ویکھدیاں پئیاں ہو؟ او حضرت امام حسین پاک نے جدوں ایہہ گل کیتی نا، تاں مائی کہندی ہے، پترا، تہاڈے چہرے وچ نور دیاں لائٹاں ہی اتنیاں پئی نکلدیاں نے، ویکھن ہوندا ہی نہیں پیا۔ سبحان اللہ۔ خوبصورت ہی اتنا چہرہ ہے۔ اماں جی، ساڈی خدمت کرو۔ آپ گھر گئے، مائی صاحبہ انہاں تناں شہزادیاں نوں گھر لے کے گئیاں۔ جا کے اک بکری نوں ذبح کیتا، ذبح کر کے جناب اوہدا گوشت بنایا، گوشت بنا کے ہانڈیاں پکا کے خدمت کیتی۔ آپ نے کھانا کھادا، پانی پیتا۔ کچھ وقت گزریا تے مائی دے اتے غربت آ گئی، مائی دے حالات ماڑے ہو گئے۔ اس ویلے مائی دے حالات چنگے سن، خاوند اوہدا بکریاں دا بہت بڑا ریوڑ، بڑا اجڑ سی جیہڑا اوہ چگاؤن واسطے گیا ہویا۔ گھر مائی کلی سی، بکری جیہڑی ذبح کر کے خدمت کیتی۔ وقت گزریا تے مائی چلدی چلدی مدینے ٹر گئی۔ سبحان اللہ۔ حالت انج ہو گئی کہ مائی جناب گوہیا چن کے، بکری دیاں مینگناں تے اونٹاں دیاں جیہڑیاں، اوہ گوہیا ہوندا ہے نا، اوہ خشک نوں اٹھا کے تے بیچدی ہے تے گزارا پئی کردی ہے۔ حالات انج دے آ گئے۔ لیکن چلدی چلدی جناب اوہ چُندی چُندی مدینے گئی۔ تے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے نا مائی نوں سنجان لیا۔ سبحان اللہ۔ مائی نوں پہچان کے تے آپ نے فرمایا، اماں جی، ایہہ تسی اوہ نہیں سے جدوں تہاڈے ویہڑے دے وچ اسی ترے بندے مہمان بن کے گئے ساں؟ مائی جی کہندے، پترا، میں تے وڈیری ہو گئی آں تے مینوں یاد کوئی نہیں۔ المختصر کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جلدی جلدی جناب حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسن پاک، ایہہ تنوں ہستیاں مختصر مائی ہوراں نوں گھر لے آندا۔ حضرت امام حسن پاک نے جناب 1000 بکریاں، 1000 اس وقت دے جیہڑے درہم آن نا، دینار، جیہڑا سونے دا دینار ہوندا ہے، 1000 دینار تے 1000 بکریاں۔ آکھیا، مائی جی، کدی اسی تیرے دروازے تے گئے آہے تے توں ساڈی مہمان نوازی کیتی آہی۔ اج اماں، توں ساڈے مدینے آئی ہے تے ساڈے گھر وچ آئی ہے۔ اج حسین دے گھر وچ آئی ہے، حسن دے گھر وچ آئی ہے، علی دے پتراں کول آئی ہے۔ اج اسی تیری خدمت کردے ہاں۔ 1000 بکری، 1000 دینار۔ پھر حسین دے گھر گئیاں۔ حضرت امام عالی مقام امام حسین نے گلے نال لایا، خدمت کیتی، کھانا کھلایا۔ جان لگے اپنے نوکر نوں آکھیا، 1000 بکریاں تے 1000 دینار بھی دے دے۔ سبحان اللہ۔ پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دے گھر گئے۔ اوتھے جا کے جناب آپ نے 2000 دینار تے 4000 بکریاں اس مائی نوں دتیاں۔ اک بکری کھانا کھلایا سی، اک بکری کوہ کے جناب گوشت بنا کے سیداں دے گھر پیش کیتا، آل رسول دی خدمت کیتی۔ لیکن مائی واپس مدینے آئی، بدلہ 4000 بکریاں، 4000 دینار دے مالک، ست نسلاں وی مائی دیاں کھان تے مکدا نہیں۔ نالے جس ویلے 4000 دا اجڑ بکریاں لے کے مائی مدینیوں نکلی نا، تے مائی بولدی جاندی ہے، سدا وسدا رہوے میرے محمد دا گھرانہ۔ مال اتنا، تہجد گزار، مسجد نبی دے خطیب۔